Fayit naakis qoyash akuris naaye edu programana aydutki akmba yaabe. Aka saata pootin saata mangus kiso itkish atnte yegaba naakisteno. Akmaba saata mangusa itkish ish pootsuka na bilacho zellek akurabaka. Kya niskuka naakiska dante itkis akmambesho woguska atolsumba naakisteno. Wycliffe Ethiopia gexaba kiyasmba akuraba genchu atsukaba projekta is atsmba genchuka naika tsara beraskis kaddunna bergina padusmba tusuna astukibana kafi gardu tusu goikis i tususa. Genchu astukiba genchu atsnkiba kiyasngibuka akurte edu wogambesho genchuno atsnkite iskema. Manguna diahnte potsmba Fitsum Teshom akurabaka nayi eduka Tamrat Bai pitu manguna itkishi potsambateno. Yese santa garduqa kafi edu tusu diahn edu akurte isgenchukite akngabo tustukiyo. Akurisani garduqa kiba naika tsara arquyafkiso edu tusu gwanqasta ispotabe hana shishkindefu bata iskibano dansuqa kamaba gobma tsaldansu haysu baab Tareqen Tadesiyo kozabakisteno. Katene goron kotti, tsari noonoona shuunoon kotti bari bare kooricena'on badda qanna yoona dojjacha chidage. Sakndefu bata posushi yesmica kiyasa kuraba dirijitaskiso genchusa ushkus am atsnkiba yatsuteno getuko mahabaksteno. Wycliffe Ethiopia getukuba kiyasa kuraba dirijita tusu doduskiso ushkus idu akusta tusnkiba eduka ushkus tusunkuba eduka wushkinkiba isa kurabano kozabakis bab Tareqen Tadesteno. Yes shishkino gusa wokafinsu shi matsaldansu santa dehnso niskaba isa kurabano gobma tsaldansu bab Tareqen Tadeso kozabakisteno. Kayuqin Ethiopia garduta tusu aysuba akuraba bab Alma Zewudiyo garduta kiba 13 arquyafkis edu tusu edu is akuran beshi tatu astin diatamba isa kurabano mahabakisteno. Baba Alma Zewudiyo yeskis 13 edu badda badda wogu batanti tabaka Kafi edu, Shekka edu, Bencha edu, Sheko edu, Dawro eduka Konta eduskiso badda badda kuduka wogu bata kiba edu kisteno getuko kozabaksteno. Qahaba eduskisa tusu edu akurs watsa diahn occambateno getuko mahabaksteno. Yes mica Wycliffe Ethiopia kiyasa kuraba dirijita kafi garduqa dante akurte naika tsara kafi edubata watsa diahn is diank bano gemamte. Garduqa kiba naika tsara edu tusu wogu santi tabaka shishta qahaba is akuraba shi genchuso astukiyo gema. Wycliffe Ethiopia kiyasa kuraba dirijita so tusu doduskish uskus boku bokusta iqa tusnte uskus nognkiba eduka tusu is astambesh irkin amkiyo gemaba. Kafi gardu tusu aysinkiba bab Teferi Tadesteno. Iqa tusnte ushkus yegaba eduka tusu astabaka bitutqa tatsusho akuris edu wogu shi inteno gema. Tusu diahn is asha qiyambesho genchu atsa gema. Yese santa tsara eduka diankite akngabateno getuko kozaba kafi gardu tusu haysukuba bab Teferi Tadesteno. Tusu doduskis babuskiso ushkus doduskisa tusu iqa ushkus tegambesho akursise getuko eshkuso potsabakis bab Teferi Tadesteno. Haqadefu kakusta tusu astaba tsara eduka goygisa diahn tusu bab yabaka shifuko tusu dodushi goygisa ushkus tusambesh titute ushkus tusambesho akurs. Haqadefu kakusta tusu astaba tsara eduka goygisa diaha tusu bab yabaka shifuko tusu doduskisho goygisa titute ushkus tusambesho akuris badda badda akngabateno gema. Naye eduka kafi eduka diahambesho ushkus yekba kudu kibateno aka tusu doduskiso eshin eshin ushkus eduka ushkus nogngaba eduka tusa ushkus komtegambesh turu wogusho akuris badda badda tusu wogu potsushi yatsukudu biankiyo gema. Ushkus aytnta tuso ti tabaka tusu doduskiso eshin eshin ushkus idu akusta tusunkite ushkus yagabasa tusu iqa yete tusa ushkus komtegabaka turu wogusho akuris badda badda tusu wogambesho wogush potsushi yatsukudu biankiyo gema. Tusu babbato akurus ushkus amkiba irkin aknturu tusu potsush kudusa biankiyo gema. Micash yese santa naiko akurus tsara eduka moju gwanqwasa diahaba kiso santa ushkus diahambesho inkiamskite yekba noguso kiza getuko kozabaksteno. Naiko akurus tsara eduka tusnte yegaba tusu babkiso yes goygisa ushkus diahambesh ntaskuba noguso kizo gema. Matsaradansu tusu goygis iqa gwampaskisa putxabano. Gomma tsala tusu goygis ista kurisani yes edus shishkin kuduska istegambesh matsaradansuqa gwampaskisa put naakisteno garduqa shifuko put tambateno gema. Qoya midiyaskis haqaba kakusta yissinta akurte ushkush sasn kizaba mangu akuris programaskis yabdo duna tusuna tususn bateno gamba kisteno. Pitu manguna Tajet Kebed itkisishi potsan bateno. Aidutte sanit. Dansu bata kiamte noguna amba kafi gardi dansu kias eshkubakiska Bilzigina parti politika kacu dihan haisuba kurabakis bab Takile Tamir ishtatusas micambana media isintur wogush yatkud kabasa kurabana kozinte. Yisintur poletika ikonomika yisittinaba tokiba jaju noguskisa hashuska yabarqush shishkin tatuna potuka yabarquna tatuka wogaba akursasho midiya diyan boskiska midiya diyan haisu boskis diyan kacu yat kudukabasa akurabana kozabakisteno. Yesko midiya diyanskiska yes santa sexaba tokku micambana noguskisa markuska yegam besho kalbu irk amxam besh yes amxaba tatus xusus yat kudukabasa akurabanateno. Ishtatusaba amxaba dansu seneda Kafi gardi dansu kiyaskiyam swai suba akurabakis Bab Adamu Ishetka ispotni sitnakas nogutaba akurabaka sakaba bergiskista midiya diyanskiska tokku micamba sexaba noguskisa kalbuska kalbu irkiskisake aidus bato midiya diyan boskiso akurish titkuba diyan kacu boskis ekisam kuba irknashkish kalbusan besho wosas kabakisteno. Yesko Kafi yabarquskis televizina nogu sabatatu at boskis pot sabatatu sesas micambana midiya haqaba ikinqa kiba yisitna yiritnaka qexutatuskisa yabarqush potuka tatuka wogaba yabarquna yafush yatu kudukabasa akurabana kozabakisteno. Hin miidiyoo hin mooshoona ooge gommooni bi bekki beeta. Hanaachi deshi beeto. Midiya yabarqush harqutat sunateno ispotsin kuba diyan sai kubana xususe shifuka kiyaska yabarquna ya'a micamba akurte iskiyamsin. Miidiyoo geto andi gooroch ashi beemon ikke gafoo tuniitan gooro wottichona andecho tunati qihon maachooch. Midiya gexin haqaba hikinqa turka acuka kiba tatuna yisin goliqa akursabateno. Tatuna yabarqush potushi yatu kudukabateno. Yesko turka acuka diyatukuba wogu diyanskisa yabarqush potuka shishkin kacubata yabarquskis potan besh akurs bato midiya diyan boskiso akurish diyan haisu boskis ekis diyan kacuna ashkish kesan besho tatu atu boskis wosna saskabakisteno. Qoppechina'o halliya bedamo beete yamona shadde bedete. Qiho beeti xaa'ooch shaggi bedete. Bulle xaa'ena'ochina bediya mooton boono iqqoom shuuno shuuno. Midiya diyan xusu boskis diyan potaba nogu kizaseno ashta potin baka pinute diyatin ishkir diya faqaiti. Ashtuki ginsuka ishkir diyan batenta shishkin tasinu yabarqush potsan bakisteno. Amxaba isittina dansuso god midiya diyanskiska sexkuba tokkiskisa markuse shifukam kalbu irkiskisa santa saskush yatu kuduna biyahmbasa akurabano tatsu atsu boskisi kozabakisteno. Hanaachi icheti harchiyoo, hanaachi icheti silxanoo ooge mooyo noochi shappoon no kupphoona no shappoonan bari bariitone kupphoon daakki gaawuchi i kupphi. Haqanas tabatatus xususi kalbu irkiskisa aidusash yes micambalo tokkiskisa markusashi yatu kuduna biyahmbateno. Anachi xobo bare aboyen bariitone miideena'ochi foremo geto miideena'ochi daggooch beeti yeshoon kupphimmo, miideena'ochi ikkittinoon kupphimmo. Haqanas tabatatus xususi bara haikinskish astuk batatus xuse baru xabateno. Midiyaskis forema gexin midiyaskis kin basqi keba yisitnana kalbuse shifuka yabarqush shishkin gatsana atush yat kuduna biyahmbateno. Bowanga University koshu diyanka kalbu is akurabano ashaba komitaskiso mahmbakisteno. Ashaba komitaskiso koshu golista pote ushkushtitaba noguskiso xususmbakisteno. Mangusa nkiyamaba Debuba rediyonaka televizina dansus qaqay FM sangtamtusun pwasa kubnus qaqay akurabaka shifu manguna Naayi eduka tajet kebed itkisi potsan bateno. Bowanga University koshu diyanka astin harqu mirimira diyanskiska bara universitiskish micaba kacubata iskiba akurabanateno jaboraba mikira i yabgana wogu diyan aisuka teknoloji yes micabano koshu diyan ashtin komitaskisi ishkishtatusaba ashtin komitaskiso universita diyatukuba diyanskisa bosta ishkishtitaba akurabaka bara bara koshu diyanka aqaba ikinqa mirimiraka atusin diyatukuba diyanskis yatu kacukaba ashkish akurabanateno ashtin komitaskis pot sabatatu sesaba. Yes ko koshu diyanskis ashtin komita dantsuba akurabakis Bab Selemon ishtatusas micambana Bowanga universiti yabarquskish xusuna atue shifuka harqu mirimiraka genchutes diyankuba diyanskis bara baraye koshu diyan batam xaba irkinskis yasu defuna komegabashkish akurabana kozabakisteno. Yabganako akuris teknoloji potna yabarqush potsu bato amxukuba irkin kalbus akurabana tatsaba. Teknoloji diyanskis ashtin komita dantsuba akurabakis Doktor Negere Lenco Bowanga universiti defa bergiskise woma shishkin defunas kobexin bara universitiskish yatsu kacukabasa akurabana kozabakisteno. Yesko Bowanga universiti qadiyatukuba diyanskis bara goliskista pos wash tukuba akurabano kozabakisteno. Diyanka atustaba tatuskisa yabarqush potuka aqaba ikinqa amxukuba irkna kalbus bato universitis yamkuba irknas kalbusan besho Doktor Negere Lenci wosna saskabakisteno. Mirimiraka gencutaba diyanskisa yabarqush potubata amxukuba irkno bara goliskista hashu sash tukuba akurabano Doktoraskis tatsabakisteno. Niyakuskish yese sakuto kosha ikiboskis tatsuna shishkin kuduqa potuka shishkin defunashkish yapman besh akurus bato Kiyasa ayisiboskis ka amxu kuba irkin kalban besho wossa kabateno. Bonga Yuniversiti presidanta akurabakis Dokter Phexros Wolde Giyorgis e kaacuka yuniversitis xuusuna yabarqush pootso shiifuka arqu mirimira diyanskisa akuris yabarqush gaaxa atsu bato yam kuba irkna aqo kalbusis ayidusan ba akurabana tatsu atsinte. Mirimira ka genchu xaba diyanskisa aqo kalbus bato muuza, ananasa, avokado ka yes micam bashish ikonomina wogusin banoguskis bata kalbur kam izdiyat kuba akurabano tatsabakisteno. Yuniversitis sag mirimira diyanskiska xatamka xaage sakn akuraba kooshu goliskisa yisitinaka atnaba isa akurabana tatsaba. Doktoraskiso mirimira ka kiyamaba defuskisa haqaba ikinka koshin ayikuboskis diyafa akuris titukuba diyan kaacuboskis diyafa pinsush arquam tukuba irkin kalban ba akurabana nchi potaba tatsuteno. Sesaba kiyasxusaba kutuka nedaja giixa ka wuqaba yaabuskis tuurubata akuris yabarquskis bata haqaba kixn axana ushkush potsin kibana Kayuxn Garduxi bay haysuba akuraba Injiner Dokter Negasho Wogesho xususamte. Yabarquskis ushkush idna kusta yes micam ba diyatukisaba shenguno guskisa kiyasusishi ushkush kessinte atsan besho ocuna potsin bakisteno. Mangusa nkiyamaba gubi maxal dansu kiyaskiyamsu iqa akurabaka pitu manguna ayidutte sanambanakisteno. Nedaja astukiba idna kusta akuris sakute kiyasxusabana nedaja giixa bata wuqaba yaabuskis bata maaxa astambano xususamte idna kusta kiba kiyasxusabana nedaja giixa wuqaba isqif shixambeshi Kayut Gardut bay haysuba akuraba Injiner Dokter Negasho Wagesho xususmbakisteno. Garduk ashtakiba kutuko tuboskis ushkush motush mata tatsuna atuka yabarquskis fotam ba gaaxana ushkush juqm banoguno xususamte yes micam banoguskis diyateqi ambesho mahmbakisteno. Idna kuskis basqa kiyasxusabana yes micam ba diyatukisaba diyanskis bata titukute sakukisaba diyankaac boskis bata maaxa astambano tatsusmbakisteno. Nedaja ka zeyita giixa diyahm bata kiyaska xustabana diyanka wuqute tuurbata sakute yabarquskis bata ushkush kome kiba kixn axana pinsusishi kalbute diyanka sakute hashtukiba gaaxa astambesho yabarquskis ushkush idna kusta kiba kiyasxusabana nedaja ka zeyita giixa diyahmboskisa kesuka yabarquskis genchu amambesho tasusmbakisteno. Gardut qoya maaxa atsinkiba markin haysu ii presidanta akuraba Bab Qocito Gebre Mariyam ushmambosta kiyaska xustabana nedaja ka zeyita sakute badda diyanskis basqa wuqute tuurka yabata kixna xa yegambeshi wuqaba yabata maxana saskin kiba kiyask wigis iiskin basqa qayte yisn markin haysu ii is akurabaka nakiso yabarquskis diyafaqay yegaba noguskisa hisinta atuka genchuno atsamba nakisteno. Gama shifko Kayuxn Garduxi giixaka investmenta goygis ii haysu bab Bab Temesgen Kebede ushmahmbosta aqabaka kustaha shukite yegaba nedaja ka zeyita hayich hayich ka shifn kite is yegabano mahamte kalbute diyanka yes micamba diyansta wuqaba yabata maaxa astambateno. Gama dansu sesta Kayuxn Garduxi qoya diyanka cuboskis kiyamute kush qayismbano guskis bata titukisaba diyanka cuboskiska sansu astin dansuso nika. Kayuxn Gardut ciica ii yakkunna gardu kubna bergina padusinte tusna kalm dansuna Dawura Garduzqa Tarca katamasta amkito iskiyam. Mangusa nkiyamaba Gardut kiyaskiyamsu iqa akurabaka pitu manguna shifuka Tamrat bay itkishish potsambateno. Gardut qanuka sput xabaqa qayte ikonomi akuris ibara golika yes micambo politika diplomasi golika waxa defu goygiskite yega. Yes diyahn defu saxusu ishka cuka cuka kiba haysu bakiso, diyahn ocu bakiso, yes micam bano, wokka maxalqa kiba puxxa bakiso, ushkus ka cuna kes kiba ushkus akurabao dalxa kay. Gardut mikira ii yakkunna kala kubbina bergi tussinna kalbn dansuso Tarca katamasta ama. Mikira ii qaxatam katammu ka tusmara bergi eshin eshin yakkunna atsin diyahn nikaba riportano amaba kay wuqin Itophiya arqu yabkis Gardut aysu Dokter Injiner Negasho Wogesho tuuru shi wa tunan iskus potsish akuris Gardut wogusa xishu xishi Gardut ka cuka waxa diyanskiso diyataba ushkus akurabano mahabakisteno. Gardut akibwa wogu gannaskiso akuris beluskiso gatsute bitutka woguso yegambesho shiqu atuka shadinkaku atusa qacin akursinte wogusa woguso yegambesho akurabano qaysa bakisteno. Kooshu goliqa wogus yegambesho shinodaskisa badda badda tuurus umsa is assambesho madabaraskiso wogus istatu as datkiyo gexuko mahabakisteno. Gardut ayso koshinte haykubaskishi tuuru ikonomi wogusish Garduxo genchu amambesho iske iskiba noguskizabano mahabakisteno. Garduxa naku dantsusa shinoda wogushi qacin wogus golisa qarqo abkiso kacutaba akurushi diyataba diyanskiso waxa defu yegaba akurabano Dokter Injiner Negasho Wogesho kozabakisteno. Ibar goli gaxaskisa shishkin kuduka arqu yabkish potsushi qacin naku dantsu irtaskisa wushkushi waxa irkin wuqaba akurabano tatsuso. Shishkin aysu ocuso akuris santsusa Gardut faykin nadiyatin basq akibo akuris ipin faykin xishu xishi naku dantsu diyanskiso kalbusishi hashtukuba kudu diyanskiso shishkin defu goygisabano kozabakisteno. Yese ziyaxa itkishish potsinkite nakis akmba manguskisa niskmba nakisteno. Niskuqa nakis ga dante itkis akmbeshi yatsu woguna itkish atsinkite. Qehaba Nayedu programaka dante itkis akambesho woguska atusmba nakisteno. Fayt nakis qoya shakuris.